ޒަކާތުގެ ތަޢާރުފް. އެކެއް، ޢަރަބި ބަހުގަ ޒަކާތުގެ މާނަ. އައްނިހާޔާ މިނަން ކިޔުނު ފޮތުގަ އިބްނުލް އަސީރު ވިދާޅުވެފާވޭ، ބަހުގެ ގޮތުން އައްޒަކާތުގެ މާނަޔަކީ ޠާހިރުކަން، އިތުރުވެ ގިނަވުން، ބަރަކާތްތެރިކަން، މަދަހަ ސަނާ މިއީ. ފަހެ، މުދަލުގެ ޒަކާތަކީ މުދާ ޠާހިރު ކުރާ ކަމެކޭ. އަދި ފިޠުރު ޒަކާތަކީ ހަށިތައް ޠާހިރު ކުރާ ކަމެކޭ. މުދަލުން ނެރުމަށް ވާޖިބު ކުރައްވާފަވާ ހިއްސާޔަށް ޒަކާތޭ ކިޔުނީ، އޭގެ ސަބަބުން އެ ހިއްސާ ނެރެވުނު އަސްލު މުދާ އިތުރުވެ، އެކިއެކި އާފާތްތަކާ، މުސީބާތްތަކުން އެ މުދާ ސަލާމަތްވެ، ރައްކާތެރިވާ ކަމަށްޓެކޭ. މާތް ﷲ ގެ މި އަންނަނިވި ވަޙީ ބަސްފުޅުން މިކަން ހާމަވޭ. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. އައްތައުބާ ސޫރަތުގެ 103 ވަނަ އާޔަތް. މާނައީ، އޭގެ ސަބަބުން ކަލޭގެފާނު އެއުރެން ޠާހިރު ކުރައްވާނޭ، އަދި އެއުރެންނަށް ހެޔޮކަން އިތުރުކޮށްދެއްވާނޭ ޞަދަޤާތެއް އެއުރެންގެ މުދަލުން ކަލޭގެފާނު ނަންގަވާށޭ. ދޭ، ޝަރީޢަތުގަ ޒަކާތުގެ މާނަ. ޝަރީޢަތުގަ ޒަކާތުގެ މާނަޔަކީ، ވަކި ބާވަތެއްގެ މުދަލަކުން ޚާއްޞަ ވަގުތެއްގަ މީސްތަކުން ކުރެ، ވަކި ޚާއްޞަ ބަޔަކަށް ލިބިދިނުމަށް އިސްލާމީ ޝަރީޢަތުގަ ކަނޑައަޅުއްވާ ވާޖިބު ކުރައްވާފަވާ ޙައްޤެއް. އިތުރު ތަފްޞީލް. ޒަކާތުގެ ޝަރުޢީ މާނަޔަށް ވިސްނާލާއިރު، މަތީގަ ބަޔާންވެދިޔަ ކަންކަމުގެ އިތުރު ތަފްޞީލު ތިރީގަ ބަޔާންވެގެން އެވަނީ. އެކެއް، ވަކި ބާވަތެއްގެ މުދަލޭ ބުނެވުނު ބަހުގެ މާނަޔަކީ، ނަޢަމްސުއްޕާ، އެބަހީ ގެރި ބަކަރި، ޖަމަލާ، ބިމުން ލިބޭ ތަކެއްޗާ، އެބަހީ ގޮވާމާ، މޭވާގެ ބާވަތްތަކާ، ނަގުދު ފައިސާޔާ، ރަންރިއްސާ، މަޢުދަނުގެ ބާވަތްތަކާ، ވިޔަފާރި މުދަލެއް. ދޭ، ޚާއްޞަ ވަގުތެއްގެ ބުނެވުނު ބަހުގެ މާނަޔަކީ، ނަޢަމްސޫފީގެ ބާވަތްތަކާ، ނަގުދު ފައިސާޔާ، ރަންރިއްސާ، ވިޔަފާރި މުދަލާ، މި ބާވަތްތައް މިލްކުވުމަށްފަހު ހަނދުމަހުގެ އަހަރު ދުވަސް ހަމަވުމެއް. ގޮވާމުގެ ބާވަތްތަކުގައި ނަމަ، ގޮވާމް ފައްކާވެ، ދަނޑު ކޮށާ ވަގުތުވުމެއް. މޭވާގެ ބާވަތްތައް ފައްކާވެ، ބިންނާވުމެއް. ތިނެއް، މީސްތަކުން ކުރެ ވަކި ޚާއްޞަ ބަޔަކަށް ލިބިދިނުމަށޭ ބުނެވުނު ބަހުގެ މާނަޔަކީ، ކީރިތި ﷲ ގެ އަންނަނިވި ވަޙީ ބަސްފުޅުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަ އެވާ އަށް ބާވަތުގެ މީހުންނޭ. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. އައްތައުބާ ސޫރަތުގެ 60 ވަނަ އާޔަތް. މާނައީ، ހަމަ ކަށަވަރުން ޞަދަޤާތުގެ ތަކެތި ވަނީ، އެބަހީ މުދަލުގެ ޒަކާތުގެ ތަކެތި ވަނީ، ފަޤީރުންނަށާ، މިސްކީނުންނަށާ، އެކަމުގެ ޢާމިލުންނަށާ، އެއުރެންގެ ހިތްތައް އެކުވެރި ކުރައްވާ މީހުންނަށާ، އެބަހީ އަލަށް އިސްލާމްވި މީހުންނަށާ، އަޅުން މިނިވަން ކުރުމުގައްޔާ، ދަރަނިވެރިންނަށާ، ﷲ ގެ މަގުގައްޔާ، ޙާލުގަ ޖެހިފަވާ ދަތުރުވެރިންނަށޭ. ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުން ކަނޑައަޅުއްވާފަވާ ފަރުޟެއްގެ ގޮތުގެ. ﷲ އީ މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގަންނަވާ ޙަކީމުވަންތަ ރަސްކަލާނގެ. ހަތަރެއް، ވާޖިބު ކުރައްވާފަވާ ޙައްޤޭ ބުނެވުނު ބަހުގެ މާނަޔަކީ، މުދަލުގެ ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ނެރެ، އެ ތަކެތި ޙައްޤުވާ ފަރާތަކަށް ލިބިދިނުމަށް އިސްލާމީ ޝަރީޢަތުގަ ކަނޑައަޅުއްވާފަވާ މިންވަރެއް. ޒަކާތާ ބެހޭ ޙުކުމްތައް ބަޔާންވެގެން ވާއިރު، އެ މިންވަރުތައް ބަޔާންވެގެން ވާނެ. ޒަކާތް ދިނުމުގެ ޙުކުމާ އޭގެ ބޭނުން. އެކެއް، ޒަކާތް ދިނުމުގެ ޙުކުމް. ޒަކާތަކީ އިސްލާމް ދީނުގެ ފަސް ރުކުނުގެ ތެރެއިން އެއް ރުކުނެއް. އެއީ ޒަކާތް ވާޖިބުވުމުގެ ޝަރުޠުތައް ފުރިހަމަ ވެއްޖެ ކޮންމެ މުސްލިމު ފިރިހެނެއްގެ މައްޗަށާ މުސްލިމު އަންހެނެއްގެ މައްޗަށް ފަރުޟުވެގެންވާ ކަމެކޭ. ކީރިތި ޤުރުއާނާ، މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ސުންނަތުންނާ، ޢިލްމުވެރިންގެ އިޖުމާޢުން ޒަކާތް ފަރުޟުވެގެންވާ ކަމުގެ ދަލީލު ލިބޭ. އެކެއް، ކީރިތި ޤުރުއާން. މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފަވޭ، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. އަލްބަޤަރާ ސޫރަތުގެ 43 ވަނަ އާޔަތް. މާނައީ، އަދި ތިޔަބައިމީހުން ނަމާދު ޤާއިމް ކުރާށޭ، އަދި ތިޔަބައިމީހުން ޒަކާތް ދޭށޭ. ނަމާދު ޤާއިމް ކުރުމަށް އަމުރު ކުރެއްވުމާ ވިދިގެން، ޒަކާތް ދިނުމަށް އަމުރު ކުރައްވާފަވާ އާޔަތްތައް ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ވަރަށް ގިނައޭ. އެހެން އާޔަތެއްގަ އަންގަވާފަވޭ، خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. އައްތައުބާ ސޫރަތުގެ 103 ވަނަ އާޔަތް. މާނައީ، އޭގެ ސަބަބުން ކަލޭގެފާނު އެއުރެން ޠާހިރު ކުރައްވާނޭ، އަދި އެއުރެންނަށް ހެޔޮކަން އިތުރުކޮށްދެއްވާނޭ ޞަދަޤާތެއް އެއުރެންގެ މުދަލުން ކަލޭގެފާނު ނަންގަވާށޭ. އަދިވެސް އެހެން އާޔަތެއްގަ ވަޙީ ކުރައްވާފަވޭ، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. އަލްމަޢާރިޖު ސޫރަތުގެ 24 އަދި 25. މާނައީ، އަދި އެއުރެންނީ ސުވާލުކޮށް އެދޭ މީހުންނަށާ ނިކަމެތި މަޙްރޫމުންނަށް އެއުރެންގެ މުދަލުގަ ކަނޑައެޅިގެންވާ ޙައްޤެއްވާ މީހުންނޭ. ދޭ، ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ ސުންނަތް. މާތް ﷲ އެ ދެބަފައިކަލުންނަށް ރުއްސުންލެއްވި ޢުމަރުގެފާނުގެ ދަރިކަލުން ޢަބްދުﷲގެ ކިބައިން ރިވާވެގެންވޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه مسلم. މާނައީ، އިސްލާމް ދީން ބިނާވެގެން ވަނީ ފަސް ކަމެއްގެ މައްޗަށޭ. އެއީ، އައްލާހު ފިޔަވާ އަޅުކަމެއް ކުރުން ޙައްޤުވެގެންވާ އިލާހަކު ނުވާކަމަށާ، މުޙައްމަދުގެފާނީ އެކަލާނގެ އަޅާކަމަށާ، އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ކަމަށް ހެކިވުމާ، ނަމާދު ޤާއިމް ކުރުމާ، ޒަކާތް ދިނުމާ، ކަޢުބަތުއްލާހި ގެފުޅަށް ޙައްޖުވުމާ، ރަމަޟާން މަހު ރޯދަ ހިފުމޭ. މާތް އައްލާހު ރުއްސުންލެއްވި މުޢާޛް ބުނު ޖަބަލް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށް ޔަމަނު ކަރަޔަށް ފޮނުއްވަމުން، އެކަލޭގެފާނަށް މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، إنك ستأتي قوما أهل كتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإن هم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإن هم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإن هم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم، فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. رواه البخاري والألفاظ له ولمسلم. މާނައީ، ކަލޭގެފާނާ ތިޔަ ވަޑައިގެންނެވެނީ ފޮތުގެ އަހުލުވެރިންކުރެ ބައެއްގެ ގާތަށޭ. ފަހެ ކަލޭގެފާނު އެބައިމީހުންގެ ގާތަށް ވަޑައިގެންފިނަމަ، ފަހެ ކަލޭގެފާނު އެބައިމީހުންނަށް ދީނަށް ގޮވާލައްވާށޭ. އެއީ، އައްލާހު ފިޔަވާ އަޅުކަން ކުރުން ޙައްޤުވެގެންވާ އިލާހަކު ނުވާކަމަށާ، މުޙައްމަދުގެފާނީ އެކަލާނގެ އަޅާކަމަށާ، އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ކަމަށް އެބައިމީހުން ހެކިވެއްޖައުމަށް ދާންދެނޭ. ފަހެ އެކަމުގާ އެބައިމީހުން ކަލޭގެފާނަށް ކިޔަމަންވެގެންފިނަމަ، ފަހެ އައްލާހު ތަޢާލާ އެބައިމީހުންގެ މައްޗަށް ކޮންމެ ރެޔަކާ ދުވާލު ފަސް ނަމާދު ކުރުން ފަރުޟު ކުރައްވާފައިވާ ކަމުގާ ކަލޭގެފާނު އެބައިމީހުންނަށް ޚަބަރު ދެއްވާށޭ. ފަހެ އެކަމުގާ އެބައިމީހުން ކަލޭގެފާނަށް ކިޔަމަންވެގެންފިނަމަ، ފަހެ ހަމަކަށަވަރުން އެބައިމީހުންގެ މުއްސަނދީންގެ މުދަލުން ޒަކާތް ނަގާ އެބައިމީހުންކުރެ ފަޤީރު މީހުންނަށް ދިނުމަށް އައްލާހު ތަޢާލާ ފަރުޟު ކުރައްވާފައިވާ ކަމުގާ ކަލޭގެފާނު އެބައިމީހުންނަށް ޚަބަރު ދެއްވާށޭ. ފަހެ އެކަމުގާ އެބައިމީހުން ކަލޭގެފާނަށް ކިޔަމަންވެގެންފިނަމަ ދަންނާށޭ. ފަހެ އެބައިމީހުންގެ މުދަލުގެ ތެރެއިން އެންމެ ރަނގަޅު މުދާ ޒަކާތުގެ ގޮތުގާ ނެންގެވުމަށް ކަލޭގެފާނު ފަސްޖެހިވަޑައި ނުގަންނަވާށޭ. އަދި އަނިޔާ ލިބިގެންވާ މީހާގެ ބަދު ދުޢާއަށް ކަލޭގެފާނު ބިރުވެތިވަޑައިގަންނަވާށޭ. ފަހެ ހަމަ ކަށަވަރުން އޭނާޔާ އެބަހީ އަނިޔާ ލިބިގެންވާ މީހާޔާ އައްލާހާ ދެމެދު ފަރުދާއެއް ނުވޭ.